Mara zawpi ta, ama pheisaih no kaw ta pazao ta, ama hmô ta uniform kaw kha, chao ta a ri khai. Pha hmô dei na kaw, pheisaih ta, pheisaih, pha hmô dei na kaw vaw ta, kaw kha chao ta a ri khai. Chao cha zawpi zao ta, a pho cha vei. A pho cha vei nama ta kei cha, thi chô liata a vaw uniform a hro chu kho ta. A mai kaw, pha hmô dei no mai kaw kha, chao ta. Na, cha pa hra, ri pa hra ta kei. Kei na pachâna ta kha, na pachâna ria, na pachâna ta kha ria, ta kei me hmô da ta. A hao ai o ta cha le, kei me hmô da ta kha mari ta kha cha ta. A chao ta, a ngiana ro pa le cha. A hre no la hi cha, cha tlu pai hmô vâna. He kha tha ta. He la hre no la hi, a hmô li zao ta. I pho hla na zao hlum pi au thi. Tuma ta. Kei me, CDF Mara, a to na u thi la no zao ta. A rai a hlum pi na man hi ta kha. A ri khai, pha kha. Cha cha kha va ma cha ta, cha ha ta, kho si vaw to ha ta, uniform kaw kha cha ta. Atanoh liata, ra hre la hi mei mei o i chi la. Number 1 ta 2 vaw pachâ o. Number 1 liata, uniform kaw vaw ri o. Chao pho cha kho mai kaw ta, ha cha don hai zi a châ vâta. Cha po mai kaw ta, ama u ta, ama naw ta, ama pu, ama tu pa phung a chao e ta, a khi ta, uniform cha, vaw to ta. Cha chô le cha chai kha cha, a u ta naw ta private a châ li va va hlu o i sa ta. A di cha, kei mei ha, na a cha kei ri na a cha ta kha ta, uniform hi khai thi ta ma ma. Rai ka uniform hi. Atanoh liata, hmâ da da vaw ta, hmâ da da ta kha la, a na nei che. Hei he pachâ ta vei, hmâ ra vaw ta hmâ li ra vaw ta, a na nei ta au chu. Cha vâ cha ta, rai ka uniform a châ vâ cha, kha tlu cha ta Mara hre ka lo ba zao hi ta, rai ka uniform respect ama pie ta cha mo la. Atanoh a thi chi ta hmâ, hmâ ta, ama uniform kha, ama ei la, a ei chô ko le ta uniform. Le sa chi ma ta, a thi ei la, ama pie chao va ta. A la ndo zao cha sa. Cha cha kha vei, a la ndo ta, uniform hi a lo va ta. Respect pie li na zao hi. Cha vâ cha ta kei mei cha, kei mei Mara mei cha, CDF Mara ta hlu pi ta vaw nam hi ta cha. Atanoh kei khei na da cha mo la. Sih lai la zao ta rai ka uniform ta sih a lai i sa ta. Cha vei la phi i sa ta rai ka uniform ta cha vei la nama phi. Uniform respect nama pie lin da. Pachâ kei cha vei ko cha ma cha sa bu kha ma ta a no ta. Cha la, ama nei ya te le ta, ama nei ya le ta, a shi ra vaw ta, ama nei ya te le ta, au la te a na nei. Cha cha cha, kei mei cha uniform hi khai thi ta cha vei la phi khi ta, sih lai la phi khi ta. Ama ta hru la ma la khu le ta, uniform, pheisaih uniform kha, khai thi ta ma ma. Respect pie lin da. Pachâ ta vei. Thei u ne la zao, phi khi. Khi tao ne la zao, phi khi la. Pachâ ta vei, cha cha hei dei ya cha ma. A si la ta kha, pachâ ta vei. Rai ka uniform la cha. Rai ka a cha le cha, rai ka ha cha vei ta kha, a za kha za kha la chu. Cha ma. A di cha. Khi le au i cha ta. Mara pheisaih no zao. Mia va pho phai ton ta. Le sa na va, respect pie na va ta, uniform na ma ru ka. Pe ta na, cha vei, kei cha pho sa ta. Cha cha rai ka, respect pie na va ka cha ru. Khai thi ta, uniform chai ta. Sih a lai i chi, cha vei la sih i chi, pa re sih na i chi, su vaw na i chi. Bau thong na i chi. Pachâ te. Cha cha rai ka no ta, a pho si ta hmei tu na vei le ta, hmei a cha va cha vei chu, pa rai vei ha. Chavâta CDF Mara zao kha, kei cha, kei khei da cha. CDF Mara na mei zao kha, u thi vei la no. A mei lai vei la no. Private uniform a hni no kha, mei cha zing le la, va tle lai tu. A bu kei cha cha list ta vei. Cha list ta vei. Cha sa cha rai ka chu a au va. Rai ka chu a au va na mei tao wa la cha. Uniform na hi chi ta cha vei la phi ke, kei mei cha uniform hi, a mei le sa chi va ta. Kei chi ta cha vei la mia phi vei chi ta, se lai la zo mia phi vei chi ta. Lo la phi na va, lo vei na la ta ta, mia phi vei ta hi, kei mei palôh pa phu na. Chavâta na vei uniform cha cha li ne ta ta. Cha li, cha li ra ka ta he. Mia se bi kala kei mei la mia bo avla ti la, ama kei li ka cha li. Cha le sa va, uniform le sa va ta. Ata na kei mei zo, uniform a front ta, a front ta zung lo i to ki. A cha ku chi. Cha la, rai ka no le sa na va, respect pie na va. Na mei ho ta. Nama palôh pa phu ta, palôh phu ta hi, nama hi hao ta, hi hao ra ta. Nama sena, nama piu ta, sena zo i pi sa. An hi so zo i pi sa. Na mei tu na palôh o fe. Te va ta. Le sa na va ni na va i tho da bi ri ta va ta. Cha vâ cha ta. Ata nei le ta. Kei chi ta uniform ma ka long wa phu bia. Ra se mei te ba. Ka ri kei ba cha. Fa ka. A fa nei na le ta. Mu se wo ko. Thu tle no. Pham ha dei ti no. Ata nei ki ma po hi ta. Uniform respect pie le ta pham ha dei he la. Thao tlio thi. Democracy phu cha mo la. Thao lo tlio. Ko kia ko pung thao lo tlio. Uniform a zi chin da. Chau pho am patu khe pia cha khe cha. Chau pho patu re ba cha khe cha. Uniform le ta long no chau pho patu nga be. Immigration ho am he a cha li cha. Lungchhôh zi liata, lungchhôh zi châta. A vy no palih ta ta le cha. Palih ta he one, two, three out. Chavâ chata, uniform chhao ta, châhphô lôwa patu ngâ ei. Khi chhôh liata. Âdi cha, reka chhôh liata, ta tai na vâ ta, chi vâ na ta cha. Uniform chhao ta pa phu chi ta, cha reka châhna ta, ma chi sa pi ta na cha. Ka ka cha. A ri khei cha sâkha mâh cha ta. Khi liata reka chhôh liata, châhna chhôh liata, rura lia, ngâ liata. Khi chhôh liata, uniform chhao ta phâhma dei. Âmo ngâ ei chi ta, i kha cha bai phu ta pu la thu ro châhphô naw. Âmo ngâ ei chi ei vâta. Uniform si tlô. Uniform respect pie ra va. Na dei khi a cha khei cha uniform chhao ta dei kha. Phâhma na dei to ka cha na reka châhna ka pahluh dei. Na pa khei cha ka cha phâhma dei ka. Uniform chhao ta phâhma dei kha. Cha cha. Atahmâ liata, keimo Mara mo pa he ra ta. Keimo pa he ta Chin ne ta. Sâkha hmô pa cha mo nei la, ta Chin ne chô, eima chô liata, a hao ma ta. Thi khai mu ni lâ na, namo yo a cha ta khai na pha kha ma vei. Ta Chin ne pakai pa na ka ta. Keimo cha ta Chin ne ta, pakai pa na ka pha na o ta, pakai pa na, ta Chin ne ta vâ ta. Cha lia cha ta. Keimo sâkha hmô cha ta phâhma dei khi am ta uniform so, ei so. A reka, ma reka no ka, âmo au so. Kei phâhma dei ta tlô. Sâkha hmô cha. GS zaw cha. DS zaw cha. Khi chao pa ta reka patu ei ta. Sâkha hmô ta a para aw, a patu aw, a chei aw, ta vâ cha he. Cha ta keimo DS zaw cha maw la, DS ta chei aw, ta vâ mi na cha maw la. Kei phâhma pa dei ta. Uniform ei so pa phâhma dei pa. Kei ta kei bie ri aw. Châhphô naw ta, sâkha hmô na ma zaw phâhma dei chi. DS zaw na ma phâhma dei ma ta, uniform cha dei chi. Pachâna nô hi vei chi na ta ma. Mia ta thi chô. Cha haw ta ei pachâ haw. Chô zaw cha pachâ. Nama pachâ tla haw ma. Nama pachâ nama khokhei vâ cha pai dei ba. Kei a hmô na ta chô. Chavâ chata, atahmâ liata, khi zaw mei la, ka lo pa mei la, uniform respect a pie ta vâ ta, âmo lia sâ ta. Hi lia he ra thu na lâ o ta, pali ta naw ta, lôwa phâhma dei hmâ, uniform cha phâhma dei ngâ ei. Ama ka zaw a phai. Ama si ama dei ka, ama si a pu vei. Châhphô patu na nô hi vei, phâhma dei hmâ ta. Cha châ he, keimo hmâ ta, motor ama au no hmâ ta, phâhma dei hmâ ta, motor mo ngâ ei. A ri khei cha, uniform chhao ta, phâhma dei chi a chi na ta, a chi ta. Bie ri a pa mai. Atahmâ liata keimo cha, uniform chhao ta phâhma dei khi, a palai pi haw ta. Kei a mei kho ta a haw va, ei na chi chei. Uniform chhao ta phâhma dei naw. A haw ta vei na chô. Uniform chhao ta rura mi thi a phi khi naw. Reka uniform ta pachâ ta vei, a hluhpi pachâ ta vei. Khatlu cha ta ma respect pie aw a tluh pa uniform cha. Sai ka nama hmô ma. Ama uniform hmâ ta phei ei ta, tao ei ta, pathlie ei ta, ei chi ka mazâ ei ta ta alai pie aw. Cha alai pie aw cha kha vei. Ama uniform lâ alai pie aw. A lâ daw alai pie aw. Cha ta, cha tlu ta respect pie pa uniform cha chô. Keimo cha khai thi ta, rura lâ phi no pi, rura lâ phi no pi, chavei lâ phi pi, lu vei lâ phi pi. Thai chi vei le na ba, thai a na tai ta uniform hmâ. Cha re ma tu na pa hi aw. Chai kha ta uniform cha phâhma dei ei chi. Phâhma uniform phâhma nama dei khu to to hmâ ta. A dai liata, phâhma pari pa pa ta. Châhphô chi pa ei. Phâhma pari pa hmâ ta training vaw pie pa lai ei. A ta vâ châhphô cha âmo thi lei cha. Cha ma ta Mara mo a pachâ hro. Mara mo reka phi sa mai kaw. A haw ta vei na. Cha cha, ki cha ma phâhma dei mo nei la, phâhma dei mo nei la, a dei pa aw a tei ki cha, a vie kaw hlei aw, pahluh aw, a pa to ta phai aw. Reka châhna ma ka lo ni ka cha, phai aw. Tao ta phâhma dei saw. Ei zie saw. A pu ka ka ta, a reka châhna pahluh a ta la, ei ka la pu la ei khi lai saw. Ama châhna vei kha lia ma aw ta uniform le la cha. Ama châhna vei ma ama duah hmei hi kha liata ma aw ei ta cha maw. Ama uniform le la. Atahmâ liata, tha ti phei ri ba re na cha na pressure washing na cha ei ta ta. Ma tu ma sia ta. Papu lâ chi na uniform ta. Bie na ei lâ vaw ti. A mu ma hi a phei ma ta lâ cha tao. Cha châhna uniform le la la. Papalô na ei chi ba ei ta la su phi phi la ka pa ka la ngiatai chi ta. Na papalô pa chi tu a cha pani su vei hi. Ama châhna cha ma uniform le la. Ama châhna cha uniform le la. Chavâ atu na daiti ta a cha ta a aw na. Keimo cha atu na nie ti daiti liata nie pi. Phi daiti liata phi ti pi. Pachâ ta ba. Ama châhna mai kaw he. Ama uniform liata lâlah khai. Ama uniform liata lâlah. Chavâ chata, atahmâ liata, Mara pho, Mara pha tlai mai kaw, Lai pho pha tlai mai kaw. Phâhma uniform chhao ta phâhma lôwa na dei ka ta, na reka châhna pahluh. A dei ba on ta dei khle cha ta vi na chu e. A dei ba cha pho na cha ka, a dei yon ta ka cha, na rai ke cha na uniform pahlu ve ko ma ni ko va. Pahlu se a lai la ta uniform chei ta, se a lai la thei u na va ba ta, che bu la phi na ba ta, uniform na hma a cha ke cha, ve ko ma ta hom ni ko va. Che tling ma na dau che. Pa cha te na. Atanei international ta, ei de rai ke chu, ei de palik ta chu, kha ba mai ko le ra. Keima cha chei ti ho, le tu te tau ba. Khi la tau nei ta, phang ko pha chau le ta, palik ta skha le ta, chau pho pa nei, a mai motor na vom, na mau no. Pa nei cha le ta. Pa kham bu ka prim he ta motor mau. Palik ta tau, ta palik ta ke le me ta. Palik ta uniform pham ha dei pa. A driver pa i nia cha bai khe te ta. Pham ha na dei ma ta. Dei ve ne an ta. Ha ta ti le ta. Ha vo ta ta, palik ta chu, ha vo ta ti le ta. Ha vo ta na dei. Kha va na dei me ta hi ta. Na cha bai thai, uniform chei na cha bai thai ta. A cha tai o ta chu. A cha tai o palik ta la, a cha tai o ta chu. Na nge Thailand a ta, motor na vom no nge phi pi no chai ta. Sai he to to motor na mau no he. Phang ko phe chai le ta palik ta skha le kha. A ri ke cha uniform chei ta pham ha dei phe bi ta na nge Thailand a ta. Tu khwa ma ne ta. Pham ha dei ma ta, na cha bai, pham ha dei ma uniform chei ta, palik ta uniform chei pham ha dei a nga ma, king chi a nga ma ta. A ri ke cha, cha tlu ta international ma ta, pham ha dei ma ta. Cha pho cha bai nga ve, uniform chei ta, pham ha dei nga ve. Ke nei cha, a daihti zau pan hei ring pi, hi vei ko zi lo fa che hi le, a daihti cha, a tuna daihti cha, a tuna daihti cha. Keima cha ma si pa pham he se ta. Atanoh te a daihti ma te ro ta. Chare tu ti a dai ni ta. Uniform hat a hi ve va ma au ta. Ma tu ma si ta chare a do va cha. Keima cha do hai si ma to va cha. Army tle ma cha li na va. A di cha army tle ma cha li va ta ma cha tam to bu ta. A cha thi hi. Ta vi a ma hni tle ka ta ka respect pi hi la. Phe a ta a cha na ta. Phe a daihti na, a tuna daihti na o. Cha va ta. Pham ha a dai va. Uniform chei ta please, pham ha na dai li ra va. Khai cha ki ki khai na ma. Cha va la uniform chei ta. Rai ka uniform chei ta. Fe lai la la von ta. Cha va la fi na va. Pa vo pa a bau na va. Ro ra la fi na va. Rai ka cha tlo li ta. Ko ta uniform ma ma ra ka khe na. Cha va ta CDF ma ra a hina ta nga ve na. CDF ma ra u thi la no. Mi cha ta khe na mai pu pu ta a hlum pi cha cha a ri thang va ta. Atanei le na a to li va hlum pi na ma cha va ta. Ki pa rai ve khai ki na va ta. Pacha na cha ne he ro vi chi a. Ki a khai na na ta ki a hmau na da ta kha. I nau shau shi ya cha ke cha. Nam pa lu a tlai shi ke cha. Cha cha a ma tu ra na ma rai ya cha ra ta. A ri khai ka cha ta. Atanei CDF ma ra u thi la no. Khong si la no cha se. A thei la mai ko zo cha se. U thi la si ra ya cha ko mai ko. Na mai rai la cha. Rai ka uniform cha rai ka ha cha. Rai ka ta rai se na ra, a se na ra cha. Chau wan hi tu. Rai ka na ma cha. Cha ba cha ta, hi uniform si ta ro la fi no. Pha ta e ke. A chia ta chai ra cha ve. A uniform si nan hi va ta. Cha tam ta ba. Ke me uniform le sa chi va ta. Nge chi nga sa ta ro la mia fi ki bi la. Mia fi ku bi ko. Cha li ka na uniform ki me me pi bi ra. A bu ke tam cha cha le na ta si ta. No to ro cha ve. Chali yo. Thei thi ta uniform ha la cha, a chau tu zo kha, chali ta, thana chu le phei cha kho cha. Khat lu cha tam respect am pi. A le am pi va uniform la cha. Rai ka ta, cha va ta, hio he a chau tu kha. Ki a pa lo an va ta nei zo pacha lai che man ta. A video hmo va a hre no. A hre no la uniform ke, a hre no ro la ma fi ki no ke, a hmo ta li va ta. Le ri te ri thai ram na. A bu ke cha mo la ne le ri te ri so hi uniform ko he. International ta khe te ma, uniform respect pi na ta kha, a vo chu ve na, a chau la le ta, le ri te ri ke ta, chau la kha, rai ka lo kha, pan he sa ho. Cha ma ta, a vo chu so ta, vo le la so ta, hi uniform ko le ta, uniform se ta pham ha dai va ma, he political he, a chau ta, vo ri pa lo. A chau le ta, study da tuan ta vo ri pa lo, le ri ta vo ri pa lo. Cha le ri ta ri tha ta le ta. A mai khu ta, a hmo va ma ra ra chau le ta, a hmo va, a hlu tu va ta. Pham ha pa dai hmo ta. Uniform chei ta pham ha dai va no. A pari va no. Uniform chei ta pari pa. Ting ta a pia pa lo. Rai ka ting ta a pia pa i. A mai zo dai pa i. A mai zo pari pa i. A mai zo uniform chei ta a tua du ya tu va. A mai khu ta hmo lai va ta. Ke lo lo phu thai ve. Cha ta, rai se le he, rai se te he. Ki cha, ama cha nge chi cha ma te sa ve te ta lo lo rai se ke na. A bu ke ta rai thau pathlu, o pathlu. A nei cha le ta policy nei ta ta a fi le thau pathlu a chi o. A chi dai ti le pham ha de ya na. Ti pathi.